Aqşin Tarixi. Şeiri nom Xosə Tolış, ğıymət bınə bəştə nomi. Erəxedəm bə vətəni, hey sutedəm bəçəy holi. Boçi millət xət noydəni bəştə eli, bıjimoni. Dəvardəyon bə i tərəf, bə vəomə, de bə boli. Berəğrişə yol bedəmon, ni bedəmon deşəmoni. Xosə Tolış, ğıymət bınə bəştə nomi, bıjimoni. In band tıniş, vişə tıniş, Kaspi tıniş, Mığon tıniş, çı Zərduşti vəşə otəş, Bəzi ğələ, sığon tıniş. Atropati viron mandə məmləkəti, reğon tıniş. Bə yod biyə ıştə zinə tarixi, hest dınyo qoni. Xosə Tolış, ğıymət bınə bəştə nomi, bıjimoni. Çanə oxo aşiş bəbeş, çanə oxo lol bəmandeş, ıştı toon rəsən, hobən, çanədə tı kol bəmandeş. Kəynə bəştı soyb bebəşeş, çanədə beyol bəmandeş. Bıvot bızınım, çəş kardedeş oxo tınən kon zəmoni. Xosə Tolış, ğıymət bınə bəştə nomi, bıjimoni. Imruj nıkoş bə maşkinə, çanə heste tıku bovə. Tov bəhardeş çanə bımi, bo həxiro, bə kəş lovə. İ dyəs qədəy milləti ruj, şeşə bedə bevəc, yavə. Volo bıkə şəri kəybon, mədə mutəy bəy əmoni. Xosə Tolış, ğıymət bınə bəştə nomi, bıjimoni. Hiç zinedəş quş bəroye, çanə inson ıştı vanqi. Sədo bıkə, həx detıne, berə xəni şəri canqi. Tı popo ki nəvəş, bızın, nıbəviteş əve canqi. Şəğolonku təmiz bıkə çı pələnqon zəmin, loni. Xosə Tolış, ğıymət bınə bəştə nomi, bıjimoni. Aqşin boli, hodi bıkə çı otəşi səbəbiş tı. Qıləy həşiş, qıləy ruşnəş, hiç ki nızni səbəbiş tı. Iştı coyliş, ısət coyliş, vəş bəqəteş, bəvindeş ki səbəbiş tı. Deştə zilon bətosponeş vijə-vijə sərzəmini. Xosə Tolış, ğıymət bınə bəştə nomi, bıjimoni.